Jam e kisa woni e meɗen, musidɓe tedduɓe. Mi salmini on, mi salmini kala ndaarɗo o video ɗo. Haray hannde hiɗen fuɗɗaade janngugol binndi Adlam, binndi Pular wi'eteeɗi Adlam. Ko ɗe alkule nayi dow dow e ɗo ɗe innitira. A, da, la, ma, woni Alla danndi leñol majjere. Haray ɗum noon ka ñaamo iwrete yaare ka nano. A, da, la, ma, ba, sa, pa, ɓa, ra, e, fa, i, o, ɗa, ƴa, wa, na, ka, ya, u, ja, ca, ha, ɓa, ga, ña, ta, ŋa. Musidɓe tedduɓe, ko alkule 28 won ɗo. Masa ɗen ko ɗe jowi on yii ɗo ɗe, boɗeeje ɗen. Haray ƴeeɗen ko 23. Fof mum ka ñaamoyirte yaare ka nano. Jooni mi ara mi janngana en ɗo goɗɗe ɗen ɗe nanataa ɗo, ronka faamude ɗen. Wano ngal ɗo ni: pa, pa wa paratiwal. Ɓa wa ɓaawo. Ɗa wa ɗaanagol. Ca wa caangol. Ƴa wa ƴawgol. Qa wa qabru. Ña wa ñaari. Ŋa wa ŋari. Ɗee ɗo, si hiɗa nande ɗe nde no jannge, si a rentaasi, si naa a yewtirani, karan faamirta. Haray ɗum no, musidɓe tedduɓe, mi acca wa ɗo taw, janngen ɗenngal men ngal. Ko waɗi noon, mo no janngude ɗenngal mum, e ko yo yeete tun alkulal ngal wi'ete. Haray mo waawi no ngal wowlirtee noon, himo anndi ko ngal firi kon. Jooni noon, si naa ɗenngal ma kadi, haray men janneɗaa ɗin ɗon tati non. Janneɗaa ko ngal, no ngal wowlirtee noon, janneɗaa ko ngal firi kon, janneɗaa hito maggal on, prononciation on. Ɓay haray wona haala ma. On anndi, Europe e Asie e, honno wiyete, e Amérique e, bon, cinq continents on fof, continentji ɗin joyi fof, ko Afrique tun janngataa ɗenngal muɗum. Ko enen, ɓe fof no janngude ɗe innde muɗum, hiɓe yaarde yeeso.